Yiwet n tikkelt, llan tlata n ilemẓiyen d imdukal. Mi meqqren, ffɣen seg yixxamen-nsen iwakken ad ḍebbren iqerra-nsen weḥd-sen. Meɛna, qbel ad ffɣen, ẓran belli ilaq ad sɛun iswi d lsas iɣef ara bnun tudert-nsen. Tilemẓit tamezwarut tebna tudert-is ɣef wassaɣ-is akked weḥbib-is. Ayen akk i txeddem, txeddem-it iwakken ad s-teɛǧeb, ama deg wamek i tettmecciḍ acebbub-is neɣ amek i tettlusu. Tella tettaḍsa ɣef les blagues i s-d-iḥekku, ɣas ad yerbi ur sseḍsayent ara. Tella tettwali ula d lqella n lmeɛna-ines d ayen yesseḍsayen. Deg yiḍ, ttɣimin akken i ttɛezziren ttqeṣṣiren di tilifun armi yiwen deg-sen yettnuddum, s umata d netta i d amezwaru. Ma d ilemẓi wis sin, yebna tudert-is ɣef wamek ara yuɣal mechuṛ deg waddal i yetturar. Ixeddem kullec iwakken ad iḥrez tteswira-ines. Ittzeyyid deg uderreb, isɛedday d sswayeɛ di tqaɛet n waddal. Annect-agi akk iwakken ad yuɣal mechuṛ yettwassen. Deg yiḍ, yeggan seddaw n cciɛat i d-yewwi iwakken ad s-d-smektayent issaɣen i yexdem. Ma d ilemẓi wis tlata yebna tudert-is ɣef lsas n Lmasiḥ. Ayen akk i ixeddem, ama di leqraya-ines, ama deg wassaɣ-is akked yimdukal-is, d twacult-is, neɣ tikli-ines akked wiyaḍ, ixeddem-it iwakken ad iɛuzz Lmasiḥ. Deg yiḍ, yesɛedday lweqt-is di leqraya n Tira Iqedsen, yerna yessutur di Sidi Ṛebbi d akken d netta ara yilin d lsas n tudert-is. Yiwen n wass, truḥ tlemẓit-nni tamezwarut iwakken ad d-temlil akked weḥbib-is, meɛna tufa-t akked teqcict nniḍen. Yebda la s-d-yeqqar akken i kra n imeslayen am: "Ugur mačči ɣur-m i yella, meɛna ɣer ɣur-i i yella, ad neqqim kan axir d imdukal." Tebda tettru am akken i s-d-yenna belli dayen ad nemfaraq, dɣa tḥulfa s yiwen n leḥzen d faccal d imeqqranen. Deg yiḍ, teqqim tettru tettru armi teṭṭes, dɣa terra-d s lexbar belli tudert-is tebna-tt ɣef walim. Ilemẓi wis sin yella ileɛɛeb yiwen n lmač d ameqqran, dɣa taswiɛt kan yesla i lḥaǧa teṭṭerḍeq deg tgecrirt-is. Yeffeɣ wawal belli yezmer lḥal ur yettuɣal ara akk ad yurar, dɣa yexṣer amkan-is deg terbaɛt-is. Tudert-is tedrem. D acu ara yexdem tura lukan ur yettuɣal ara ad yurar? Deg yiḍ, ur yezmir ara ad iṭṭes, yettxemmim kan ɣef wayen i s-yeḍran, dɣa yerra-d s lexbar belli tudert-is yebna-tt ɣef yesɣaren. Ilemẓi wis tlata, yiwen wass mi d-yekcem s axxam, yufa baba-s d yemma-s bɣan ad hedren yid-s ɣef yiwet lḥaǧa. Swehmen-t mi s-d-nnan belli bɣan ad mfaraqen, axaṭer aṭas n wuguren i yellan gar-asen. Taswiɛt kan, tedrem tudert-nni ifazen i yella yettxeyyil-d. Iḥulfa belli yerreẓ akk. Yettru yerna yesteqsay acuɣer i s-d-yeḍra wannect-nni. Ɣas akken lsas-is yenhez, meɛna yeqqim ibedd, ireṣṣa, axaṭer yebna-t ɣef uẓru.